Сайн байна, бүгэдэ буряад хэлээ үзэгшэд. Бидэ мүнөө «Түхэриг» гэһэн дамжуулгамнай Хяагтын аймаг ерээ. Элһэтэ Венеци гэдэг, Сайн Сам гэдэг, манай ород гүрэнэймнай зүүн зүгэй үүдэн гэдэг. Тиигээд лэ мүнөөдэр энэ һайхан нютаг ерэжэ, һайхан бэшэ, энэ сайхан нютаг ерэжэ, хэр буряад хэлээ мэдэхэ гээшэб гэжэ туршая. Сайн байна, залуу басаган. Халта тогтыт даа, хөөрэлдэел даа. Мандатнай «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо ябанабди. Хяагта ерээ. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Гэрэлма. Гэрэлма. Буряад хэлээ һайн мэдэхэбта? Мэдэхэ. Өөрөө эндэхи? Эндэхи. Ямар нютагай? Энхэ тала. Энхэ тала. Оо, ехэ буряадууд байдаг. Яаха. Энэ нютагтаа тан буряадаар өөһэдынгөө хөөрэлдэгта? Хөөрэлдэнэ. Намаа ойлгоно? Ойлгоно. Эти баһал гээд диалект гэжэ юм бии юм даа. Тиигээд ондоогоор хөөрэлдэнэ. Үгы гү? Бараг. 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 Зэ, мэдэнэт, манай дамжуулгамнай хараан. Хараан. Мүнгэн хэрэгтэй. Хэрэгтэй. Зэ, эхилэе даа. Так. Нэгэдэхи шатамнай. Гэрэлма. Эхилэе даа. Зэ. Нежный гэхэдэ буряадаар юун гэдэг бэ? Зөөлэн. Зөөлэн. Зөөлэн, зөөлэн зам буляа. Магтая. Зэ. Саашань туршая даа. Хоёрдохи шатамнай. Би эхилхэб. Но, оньһон хошоо үгэ, яма, доонго саашань хуу хэлэхэб, зэ гү? Һарын һаруулда хулгайшан дурагүй. Саашань юун гэдэг бэ? Мэдэхэгүй. Һайн хүндэ муу хүн дурагүй гэдэг. Мэдэхэгүй болоо. Юушье иимэ ойлгоошогүй. Зэ, Гэрэлма. Һонин байна гү? Һонин. Зэ, ехэ мүнгэтэй болоо. Бараг лэ даа. Бараг лэ даа. Зэ, баяртай. Зэ, баяртай. Баяртай. Сайн байна уу? Халта тогтыт даа, хөөрэлдэе. Танилсая. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Дина. Дина, би Ким гэжэ нэрэтэйб. «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо ябанабди. Хяагта һайхан нютаг руу ерээд. Дамжуулгамнай хараан. Хараан. Зэ, наадахамнай. Я боюсь. Ямар юумэ, ехэ юм гү даа. Туршая, а? Прозрачный гэхэдэ буряадаар юун гэдэг бэ? Прозрачный. Баранга. Так, аригус, прозрачная вода, да, наверное? Так, логически. Самый аригус. Чистая, нет, да? Так, чистая, чистая, прозрачная. Бесцветная. Ой, я не смогу. Тунгалаг. Тунгалаг, а, ничего себе. Тунгалаг. Зэ, тунгалаг гэжэ нэрэ даже бии, тиимэ? Да, я думала, что это какая-то птичка. Зэ, баяртай, баяртай, Дина. Һайн даа. Да. Зэ, буряад хэлээ бү мартагты, зэ гү? Сайн байна. Сайн байна. Би Ким гэжэ нэрэтэйб. «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо ябанабди. Буряад хэлээ мэдэхэдээ мүнгэ тараажа ябанаб. Та буряад хэлээ мэдэхэбта? Да. Нэгэ заа. Нэгэ заа. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Олег. Олег хай. Широкий буряадаар? Тарган. Тарган. Таргантнай ондоогоор хэлэдэг юм. Толстый гэдэг тарган. Да, да. А широкий? Мэдэхэгүй. Үгы, үгы. Үргэн гэдэг. Үргэн. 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 Тарган бии. Да. Зэ, баяртай. Да. Шарган мяхан, шорлог. Сайн байна. Тантай хөөрэлдэжэ болохо гү? Манай «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо ябанабди. Та буряад хэлээ һайн мэдэхэбта? По-бурятски? Но. Не, по-русски, может. Буряадаар, буряадаар. Буряадаар. Хэн гэжэ нэрэтэйбта? Алдар. Буряад гүт өөрөө? Да. Эндэ харахадам гоё, костюм юм тиимэ, заахи хэрэгтэй болоо. Та ноён гүт? Там. О, конференция идёт. А, образование. Багша. Да, багша. Хантин багша. Местный здесь. Эндэхи, ямар юумэнэй багша? Физкультуру. Камера, камера, камера. Он, камера. Он щас скажет, давайте. Өө, туршыт даа, туршыт даа. Физический. Өө, бараг лэ даа. Би танаа орохо нэгэ ород үгэ, та буряадаар намда хэлэхэт. Би мүнгэ үгэхэб танда. Туршыт даа нэгэ. Удаан, удаан саг барихагүйб даа, туршыт. Он щас скажет, давайте. Кислый буряадаар юун гэдэг бэ? Григорий Иннокентьевич, идите сюда. Вот, сюда. Өө, сайн, тантай хөөрэлдэе. Не, Григорий Иннокентьевич, идите сюда. Алдар, би тантай хөөрэлдэе. Не, щас Григорий Иннокентьевич щас скажет вам по-бурятски всё. Давайте. Наашаа ерыт даа, туршыт даа. Он спортивный, общественный, почётный работник. А та хэн бшуу? Так юм даа чи. А вы кто тогда, если он такой красавчик? Энэ же юу, это манай ноён. А, ноён гү? А, тэрэ, а, за, ноёдууд нэ буряадаа мэдэхэгүй юм гү, а? Ну, арай, арай надо ажалда. Зэ, ямар ядуу гэжэ. Ну. За. Кислый буряадаар юун гэдэг бэ? Гашуун. Чи гашуун. Орой, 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 орой. Альгаа ташаха. Энэ басаган түргөөр үгы бол энэ хана наача. Конференци дээрэ ерээ юм даа. Зэ, конференци дээрэ ерээ. Та тамирай багша, а? А, тамирай багша. Оо, сайн даа, спасибо. Баригты, баригты. Покушать это. Бү яарагты, бү. Покушать. Баригты, баригты, дээрэ нэгэ юм юм аа. А? Иди, иди, иди. Иди, хайрагты, бү. Баригты, баригты. Саашань наадая. Саашань тагаа зүб гараа, ещё дээрэ мүнгэ үгэхэ. Нээрээ гү? Нээрээ. Ну, болоно. Би худлаар хэлэдэг. Болоно. Ой, тревор мэн худлаар хэлэдэг. Наа, би худлаар хэлэдэг. Тиигээ, мүнгэн таанад хэшээл. Зүб, зүб, зүб. Танай, танай, танай. За, Григорий Иннокентьевич гэнэ, а, таниие? Зүб гү? Зүб. За. Гармаев. За. А, Гармаев ещё, а, дээрэ, за. Фамилия. Аха. Би танда мүнөө нэгэ оньһон үгэ хөөрхы, а? Та бэшэрхы, та саашань хэлэхэ. Туршая? Үгэ хэлээрээ үнэгэн. Саашань юун гэдэг бэ? Хүл, это, үгэ хэлээрээ үнэгэн. Буруу хэлэнэ. Та буруу хэлэнэт. А, буруу хэлэнэ. Үгэ хэлээрээ үнэгэн, үйлэ хэрэгээрээ шоно гэдэг. А, ну, ну. Мэдэхэ байгаагты? Мэдэхэ. А, за. За, һайн даа. Ну, ну. Саашань шүүгээ үгылтэ даа. Ну, ничего, тэрэ хүрэхэ гү, үгы гү? Хүрэхэ, хүрэхэ. А, за. Сайн даа. А, за, бай. Сайн байна. Халта хүлеэгээд даа, хөөрэлдэел даа. Тогтогты даа. Тогтогты даа. Сайн. Та хэн гэжэ нэрэтэй? Вика. Вика. Би Ким гэжэ нэрэтэй. «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо ябанабди. Хүн зондо буряад хэлэ мэдэхэндэ мүнгэ тараажа ябанаб. Та мүнгэн мүнөө хэрэгтэй гүт? Та буряад хэлэ һайн мэдэхэ гүт? Үгы. Туршая даа. Энэ басаганай коса буряадаар юун гэдэг? Ой. Блин. Мартаашоо. Мартаашоо. Ага. Сайн байна. Ой, не вспомню. Не вспомню. Юун даа? Не знаю, что-то исчезло из головы. Гэзэгэ. А. Гэзэгэ гэдэг. За. Һайн даа. Вика, баяртай. Зэ, иигээд лэ. Шадабагүй. Хэн намтай тэндэ «Сайн байна уу?» гэжэ мэндэшэлнэ гээшэ даа. Ошоо, бүдэрхы юм аа. Окей, халта тогтогты даа. Сайн байна уу? Ау, сайн байна уу? Ну ладно, ябаал даа. Сайн байна. Ты знаешь бурятский язык? Нет. Ты не бурятка? Нет. А, нет. Похоже. Сайн байна. Сайн байна. Алиарда түлэг яа. Бидэ «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо ябанабди. Мүнгэ тараажа ябанабди. Хяагтын аймаг ерээ. Та хэн гэжэ нэрэтэй? Баяр. Баярхай. За, наадажа туршахамнай. Тесто гэхэдэ буряадаар юун бэ? Тесто. А, юу лэ даа, блин. Тесто. Так. Хэлэжэ үгэхэ юм? Юун хэлэжэ үгэхэ юм? Тесто, тесто, чё да? Тесто гэжэ хэлэдэг даа гэдэг. Тесто бэлдээ гэжэ. А, ой. Так, да. Бра, юун орно? Юу орно? Ханжа уйта, ара, хүн шэрэ намтай. Хэнэр хорол юу орно? Олигой бэлэн бэшэл даа. Тэнэ. Ара, ара, олигой бэшэл. Бэлэн бэшэл даа. Мүн нүгэл. Чи талха гэдэг би юм чи. Но талха. За. Һайн даа. Но. Мэдэһэн адна би танда мүнгэ үгэхэ юм би. Но, за, үгы даа. Болоо. За, баяртай. Баяртай. Сайн байна, залуу басаган. Хөөрэлдэе. Хатыста. Хэн гэжэ нэрэтэй? Сайн байна. Катя. Катя. За, манай Катя нэ, Хяагта ерэжэ. Одоол хүн зониие бүдэрнэбди, бүдэрнэбди ерээ. Буряад хэлэ мэдэхэ хүн бага байна. Наадахамнай, туршая даа. Ну, туршая. За. Знание. Ну, можно просто перевести. Знать хотя бы. Мэдэхэ? Вот, тиихэдэ, халахын зүб болоод тиихэдэ. Юм үзэхэ, мэдэхэ. Хамаа. Хамаа уже сэлдэнэ. Знание — эрдэм, мэдээсэл гэдэг. Так что. Мэдээсэл. А, үсэд таар мүнгэ үгэхэ аргагүй лэ даа. Зүб хэлэһэн адна үгэхэ юм би. За, дамжуулгамнай харадаг. Харадаг даа? Өөрөө юу хэдэг? А, өөрөө пока гэртэ, хүүгэдээ хараад. Хүүгэдээ хараад. А, тиигээд баһа ажал. Декретный отпуск гэдэг одоо. А, декретный отпуск, ажал болоно юм даа ба. Иигэжэ мүнгэ юугээ үгэхэгүй. Шангал ажал хэжэ байна. Баяртай. Буряад хэлэ хүүгэдтээ заажа байгты, хүүгэдээ хараха даа. За. За. Сайн байна. Таниие тогтоожо, тантай хөөрэлдэел даа. Юу? Та хэн гэжэ нэрэтэй? Би Даваа. Даваа. Оружие хотя бы хэлыт. Буу, буу. Буу, буу, буу. Зүб, зүб, зүб. Байгты. Байгты, би танда мүнгэ үгэхэ. Би уже машина ехала, автобус. Би айлгана лэ, айлгана энэ. Танда. Зэ, хоёрдохинь туршая, түргөөр даа. Туршая. Дээрэнь баһа мүнгэ шүүжэ үгэхэ. Абын байхада хүниие таниие. Саашань юун гэдэг бэ? А, абын байхада хүниие таниие. А, эжын байхада юу гэдэг лэ, это, чё-то тиимэ шуу һэн даа. Агтын байхада газар таниие гэдэг. Зэ, һайн даа. Зэ, баяртай. Сайн байна, залуу басаган. Табтайстай, хөөрэлдэе даа. «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо байнабди. Ши хэн гэжэ нэрэтэйбта? Я совсем не понимаю, не владею. Вы бурятка? Да. Как зовут? Ольга. Ольга. Вы почему не знаете бурятский язык свой родной? Мама с папой не научили. Мама, они не виноваты. За. Учить, учить, да. Баяртай. Үзыт. За, за, молодец. Бэрхэнтэй. Танилсая, хүбүүд. Сонхо нээгыш, танил. Гарыш, гарыт, хүбүүд, хөөрэлдэе даа. Хөөрэлдэе даа, гарыт. Не понимаете по-бурятски? Я не понимаю. А ты? Гарыш, тэ хөөрэлдэе даа, мүнгэ үгэхэ юм даа. Сайн байна, залуу басаган. Халта табтайстай. Хөөрэлдэе даа. Сагса, сагса. Да, да, да. Сайн байна. Оо, ямар гоёор буряад хөөрэлдөө. Зэ, хэн гэжэ нэрэтэйбта? Саяна. Саяна. Бидэ «Түхэриг» гэһэн дамжуулга болгожо байнабди. Тугаарай шамайе харахадамнай шүм үзэлөө тэргөөр. Отой ехэ хүлөөрөө гэшхээд үлөө. Буряад хэлэ һайн мэдэхэ гүш? Хөө. Оо, томш. Услада для ушей. Шэмнэхэдэ, шагнахада гоё байна. Зэ. Спокойный буряадаар юун гэдэг бэ? Һанаамар. А, зүб. Һанаамар. Һанаамархан ябажа байгааш. Зэ, на. Зуу. Мари. Дээрэнь үшөө нэгэ зуу. Тэрэ отон юугаад байгаа юм бэ, нэш. Тон гоё зуу нэгэ. Зэ. Мүнөө нэгэ шэнэ дуун бии болоо. Тэрэ хэндэ шагнаан шүүгүйш, саашань ябуулжа турша. Хүбүүн хүтэхэн ябыш даа. Эрхэхэн хүбүүн. Тон зүб, тон зүб. Зэ, дээрэнь үшөө хоёр зуу. Зэ. Гурба, хоёр, нэгэ, эхилэе. Трибуна. Перевод. Оршуулга. Свидетельство. Гэршэлгэ. Литература. Ножницы. Хайша. Помада. Альгаа ташая, аяар гурбан зүб. Буряад хуу оршуулаа. Трибуна — индэр, перевод — оршуулга зүб, свидетельство — гэршэлгэ зүб, литература шни шадаагүй, уран зохёол. Ножницы — хайша зүб, помада шни уралай будаг. Тэ басагадаа дискотека шни. Уралай будаг юм гү? Ямар нютагай? Алтай. Алтай. А, эндэ ажаһууна. Хадамда гараа. Үгы, ажал. Мэл ажална. А, Алтай. Село Алтай. Алтай. Хяагтын аймаг. А, Хяагтын аймаг. Ямар бэрхэ юм ши. Юу гэдэг? Администрацияда, захиргаанда хүдэлнэ. Энэ барта. Хэды мүнгэ шүүгөөш, талаад хэлэ. 600. 600. 600. Талаад. Зэ, мүнөө Саяна басаган мүнөөдэр мантайе наадажа, аяар 700 түхэриг шүүгээш гү даа. Гоё байна гү? Гоё. Гоё гү? Зэ. Ши арай юушье үлөөгөөш танамаараа. Зэ, бэрхэл даа. Ехэл хүхижэ байнабди даа. Иигээд лэ буряад хэлэ мэдэжэл иигээд лэ. Саашаа хадамда гарахадаа үхибүүдтээ заажа, иигээд лэ бэрхэнээр ябаарай, зэ. Баяртай. Здрасте. Hello. Hi. Hi. Where are you from? Nice to meet you. Italy. Italy. We are from Buryatia. Welcome. Thank you. My name is Kim. Stephanie. Stephanie. Nice. What are you doing in Kyakhta? We just crossed the border from Mongolia. Ah, from Mongolia. Where are you going? We are going north to Lake Baikal. To Lake Baikal. How many times here? We have 1 month visa for Russia. Ah, okay. So we will spend 1 month. Welcome. Thank you. Enjoy in Buryatia. Thank you. Bye. Энэ Хяагта нютаг дээрэмнай иигээд олон гадаадын жуулшад ябадаг. Монголһоо иигээд лэ манай Ород гүрэн руу ерэжэ, энэ Байгал далаймнай хаража, ехэ амаржа, хүхижэ сэнгэжэ ябадаг юм даа. Энэ хото соо элдэбын яһатанай жуулшад ябагша л даа. Улаан-Үдэ хото дээрэ тиимэ ехэ ябадаггүй. Сайн байна. Та буряад хэлэ һайн мэдэхэ гүт? Хөөрэлдэе л даа, хэн гэжэ нэрэтэйбта? Я не понимаю. Не понимаете? Вообще? Вообще. Вы бурятка? Да. Как зовут? Аня. Аня, как не стыдно! Буряад хэлэ бү мартыш даа, зай гү. Иимэ гоё буряад басаганууд лэ буряад хэлэ мэдэхэгүй. Ара! Возмущение. Зэ, энэ Хяагта гэжэ хото соо ябаад, одоол гоё һайхан байшангуудые хаража ябатараа, гэнтэ хотын дунда харан гэхэмни. Ундаа, ундаа. Хүрээлэн. Хүрээлэн соо. Мүнөө иигээд лэ ябажа ябанабди. Гоё байна даа иигээд. Хаража байхада, бүхы дэлхэймнай иимэ гурбан бабгай дээрэ баригдаад байдаг гэжэ мэдэдэггүй байгаа лэ. Ямар гоёор харагдана шэнь. Би иигэжэ баагаа зогсохо юм. За, энэ хотомнай тон түрүүн Троицкосавск гэжэ нэрэтэй байгаа ха юм. Тиибэшье 18-дахи зуун жэлэй эхиндэ эдэ изагууртан Хяагта гэжэ байгуулһан. Тиигээд лэ нэрлэһэн энэ хото Хяагта гээд. Тиигээд лэ энэ хото соо одоо «Түхэриг» гэһэн дамжуулга буулгажа ябаад лэ, нэгэ баруун гараараа харахадам, ехэл һонин байшан байна. Тиигээд лэ энэ хаража абагты. Энэмнай үнэн алдартанай шажанай сүмэ гээшэ. Хэдэн жэл иигээд лэ зогсоно. Хэзээшье зүб тээшэнь бүтэхэ юм ааб даа. Бү мэдээ. Эндэхи ноёд хэд манай дамжуулга хараа һаа, шагнажа абаарагты. Иимэ гоё юм байгаа хадань, хуу зүб тээшэнь бүтээхэ надо. Хэрэгтэй. Самсо. Тогтыт даа, халта хөөрэлдэе л даа. «Түхэриг» гэһэн дамжуулга буулгажа ябанабди. Халта тогтыт даа. Сайн байна уу? Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Би Дарисэрэн. Дарисэрэн абгай. За, буряад хэлэ һайн мэдэхэ гүт? За, зуу мэдэнэл даа. За, зуу мэдэнэл даа. Наадажа туршахамнай гү? За, үзэе. Ородоор «яркий» гэдэг. Буряадаар? Яркий. Сэбэр сагаан. Сэбэртнай чистый, сагаантнай белый. Так, яркий, яркий. Ямар гэдэг? Ямар гэдэг? Ну, не могу. Яркий яагаад байха юм? Бү мэдээ л даа. Мэдэхэ гүш? Мартажа. Ялагар гэдэггүй юм. А, ялаг. Тодо гэдэг, ялагар. За, һайн даа, бидэтнай саашаа ябахамнай. За, баяртай. Дуутай, суутай ахайдаа хонходые даа. Энэхэн аймагтамнай, аймагһаамнай Дамбахай Занданов гээд ехэ дуушан гараһан. Алло. Сайн байна уу, Дамбахай? Сайн байна. Би Ким Харганаев, таняа гүт? А, Ким. Аха. А, сайн, сайн. Бидэнэй сүлөөтэй байна гүт, бидэнэй «Түхэриг» дамжуулга буулгажа байна. Танһаа нэгэ асуудал һурахаа. А? Би «Түхэриг» гэһэн дамжуулга буулгажа байна. А, аха. Тэндэмни нэгэ рубрика бии, нэрэтэй, суутай хүндэ, нүхэдтөө, аха захатандаа хонходые. Тэрэ буряад хэлэ мэдэхэ гээшэ. Танһаа һурахамни болохо гү? А, һурыт. За. «Граница» гэжэ юм бэ? Тиимэ. Зүб даа, һайн даа. Иигээд лэ Дамбахаймнай олиго гоёор буряадаар хөөрэлдэдэг. За, баяртай, Дамбахай. Һайн, аха, баяртай. Дуури гээд. Гоёор манай буряад гүрэнэймнай дууридаа ажалладаг Дамбахай Занданов гээд. Өөһэдөө хуу шагнаа ха юмта даа, ямар гоёор буряадаараа хөөрэлдэнэ гээшэб. За, за, шагнанайшамнай гээд лэ. Асуудал һурахадам, «граница» гэдэг. Хилэ гээд лэ. Нэгэшье яданагүй. Иимэл даа гээд. Наһатай аха захатамнай хуу һайнаар буряад хэлээ мэдэнэ. Залуушуулһаа хонходоходошье баһал нэгэ халта ажал даа. Но бараг. Сайн байна. Тантай хөөрэлдэжэ болохо гү? Би Ким гэжэ нэрэтэй, «Түхэриг» гэһэн дамжуулга буулгажа ябанабди. Мүнгэ тараажа ябанабди, Хяагтын аймаг ерээд. Та хэн гэжэ нэрэтэй? Би Вероника. Вероника. Та буряад хэлэ һайн мэдэхэ гүт? Мэдэхэб. Наадахамнай гү? Би иигээд дэрилдэгты намар. Пустой. Холо. Холо. Хооһон. Хооһон, вот. Холотнай, ну, слабо гэжэ юм шэнги. А хооһонтнай зүб, энэ танай. Һайн гү? Бага гү? Шууд туршаха юу? Оо, харта. Тон дуруусан жи хүн шууд турши гэжэ хэлээ. Оньһон үгэ, баһа сэсэн үгэ. Би танда эхилхэ, та саашань хэлэхэ даа. Турши. Үригүй болбол баян гээшэ. Саашань юун гэдэг? Үригүй болбол баян гээшэ. Аха. Саашань юун гэдэг? Нохойгүй хүн хохор гэжэ хэлэхэ байна. Үгы, үбшэгүй болбол жаргал гээшэ гэжэ хэлэдэг. Тиимэ сэсэн үгэ бии. За, һайн даа. Тиимэ, вот, манай гээд буряад угсаатан гээд сэсэн оньһон үгэ юухэ мартанхай байна. Тэрэниие һэргээжэ һануулжа, буряад хэлээ гээд дэлгэрүүлжэ ябанабди. Та өөрөө ямар нютагай? Би Мурочи нютагай. Ямар? Мурочи. Могочи. Мурочи. А, Мурочи. Энэ Хяагтын аймагай. Хяагтын аймагай. А, за. Һайн даа. Гоёор буряадаар хөөрэлдэнэт. Баяртай. Зэ, бүгэдэ буряад хэлэ үзэгшэд, Хяагтын аймагта манай ажалнай дүүрэхэ дүтэлөө. Тиибэшье шагнаад үзэхэдэ, хараад үзэхэдэ, одоол ямар баян аймаг байна гээшэб даа. Ой модоороошье, элдэбын гоё түүхээрээшье, хүн зониинь баһал иигээд хүхюутэй, дорюун, буряад хэлээшье яһала мэдэхэ байна залуушуул, юуниинь һонин бэ. Тиибэшье бидэ бүгэдэн эндэ һайхан нютагта ябаад хэрэгээ бүтээбэбди. Саашань эдигээ буряад хэлээ үзэхэ.